Никягьдин тарсар давамзава. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Булугъ аль-Марам ктабдай Гьафиз ибн Гьажар Аскъаланидин, رحمه الله, агакьнава чун 976 лагьай гьадисдив, Жабиран гьадисдив. Аллагь адалай рази хьурай. Лугьузва Расулуллагьди, صلى الله عليه وسلم, лагьанва: إذا خطب أحدكم المرأة فإن استطاع أن ينظر منها إلى ما يدعوه إلى نكاحها فليفعل. Квекай сада руш це лагьай вахтуна гьадаз фена килиграй, никягьдиз эвер гузвай шейэриз фена килиграй лугьузва. Ва имам Муслиман гьадисда са сагьабиди руш це лагьай вахтуна Пайгъамбардиз хабар гайила, عليه الصلاة والسلام, Пайгъамбарди адаз икӀ лагьанай: أنظرت إليها؟ Вун адаз килигнани? Сагьабади лагьана ки, ваъ. Пайгъамбарди лагьана, عليه الصلاة والسلام: اذهب فانظر إليها, вач фена тамаш ая адаз. И гьадисри къалурзава ки, руш це лагьай вахтуна, никягьиз кӀан хьайила, фена тамашрай хъсан. Пака икӀ-акӀ тежедайвал, гьатта рушаз хабар авачиз куьчедай фидайла, адан кӀалубдиз, къаматдиз къекъведай жуьре килиграй. Гьатта бязи алимри и гьадисдиз килигна лугьузвайди я: гъилер, кӀвачер, кьам, чӀарар, ва адахъ галаз фена ацукьун, ихтилатун, ванциз килигун, гьелбетда, магьрам алаз, гьелбетда, идаз вичин шартӀар авайди я. Сад лагьай шартӀ: мехъерар ийидай ният аваз хьайитӀа. Кьвед лагьайди: адакай ваз ван атанвай тир хъсан, бегенмиш жеда лагьана физвайди, إن شاء الله. Пуд лагьай шартӀ: адаз килигдайла, шагьватдин лезет къачузвай тамашун тахьурай, ваз герек атана килигзавайди. Кьуд лагьайди: алимри лугьузва, герек кьадар килигна, яни лазим кьадар килигна, къарагъна акъвач. Вад лагьай шартӀ: амма тек тахьурай гьа, яни адан магьрам, буба, стха, диде, вах, ибур патав гваз кӀанзавайди кӀвалин къене. Ругуд лагьай шартӀ: адав галукьна жедач, гъил ягъана жедач. Ва гьакӀни алимри лугьузвайди я, гьатта рушаз хабар авачтӀани чинеба килиг жезвайди я. Вучиз лагьайтӀа и винидик чна кӀелай гьадис Жабира риваятнава. Пайгъамбардивай ван атанвайди я, عليه الصلاة والسلام, ва Жабир вичини рушаз хабар авачиз яргъалай килигна рушаз къачур тир. Стхаяр, гьадисдиз фикир це, вуч лагьанай: руш це лагьайла, нивай алакьдатӀа, никягьдиз эверзавай шейэриз фена килигиз, килиграй лагьанва, авурай лагьанва. Никягьдиз эверзава лагьайла, яни гьадан къаматдиз, кӀалубдиз, гьадан кьакьанвилиз, ванциз килиг. Гьатта чна лагьанай, бязи алимри, вири алимри ваъ, лагьанва ки, кӀвалин къене стха бубадин патав гьикӀ агатайтӀа, месела, гъилер кьуьнтералди ахъаз ва я ки кӀвачел носки алачиз, гардан акваз, чӀарар акваз, гьакӀани килиг жеда лугьузва бязи алимри. Там рикӀи кьадайвал ва чир жедайвал, пака икӀ-акӀ ихтилатар тежедайвал. Ва гьакӀни алимри лугьузва, гьикӀ итимриз, гьабуруз килигдай ихтияр ганватӀа, гьам къачудай ният хьайила, мехъерардай, эвленмиш жедай ният хьайила, гьакӀа гьа дишегьлидизни гьахъар авайди я, гада хъсан акуна кӀанзавайди я. Ва амма шикилрикай рахана хьуй, стхаяр, шикилрикай жедач, фена патавай акуна кӀанда. Чарасуз яргъа аваз хьайитӀа генани жеда шикилра. Амма гьарам я а шикилар гьана рагъуз чукӀуриз, ваз ам аманат я къалурнавай, чӀур хъувуна кӀанзава, удалитна кӀанзавайди. Виридалай хъсан я видеозвонок авуна патав кас гваз рахан. 980 лагьай гьадис. Лугьузва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام: لا يخطب بعضكم على خطبة أخيه حتى يترك الخاطب قبله أو يأذن له. Бухари ва Муслим риваятнава. Сада фена руш це лагьайла, инка вун арадиз гьахьмир лагьанва, вуна це лугьумир це лагьанвай руш, та а сад лагьай це лагьайдаз бегенмиш тахьана ва я ки ам элкъуьрназ хьуй, ва я ки а сад лагьайда ваз ихтияр гайитӀа. Бязи алимри лугьузва ки, яни чин тийиз хьайитӀани машат авач. Ва гьатта чиз-чиз масада це лагьанваз вун арадиз гьахьна, бегенмиш хьана, никягь хьайитӀа, никягь дуьзгуьн я лугьузва, амма гунагькар я арадиз гьахьнава. 981 лагьай гьадис. Лугьузва Сагьл бин Саъд ас-Саиди лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбардин патав, عليه الصلاة والسلام, са дишегьлиди атана икӀ лагьана: يا رسول الله, эгер ваз кӀан хьайитӀа, яни ваз бегенмиш хьайитӀа, за жува жув ваз савкьват яз гуда. Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, кьилелай кӀвачел, кӀвачелай кьилелди хъсан килигна, ахпа кьил агъузна. Ва и дишегьлиди гуьзетиз хьана Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, са гаф лугьудатӀа лугьуз. Са кьадар вахт фена, са жавабни ганач Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, кьил агъузна акъвазна. Ва дишегьлидиз акуна ки Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, жаваб гузвач, ацукьна гуьзетиз башламишна. Гьи чӀавуз Пайгъамбардин патав са сагьаби гваз къарагъна икӀ лагьана: يا رسول الله، إن لم يكن لك بها حاجة فزوجنيها. Я Расулаллагь, ваз игьтияж авачтӀа, ваз герек авачтӀа, ам заз це ман лагьана. Заз гьама паб яз це ман лагьана. Пайгъамбарди лагьана, عليه الصلاة والسلام, адаз магьр яз гудай ваз вуч ава? Магьр лагьайла никягьдиз, яни дишегьлидиз гузвай дишегьлидин гьахъ я. Къимет авай са шей я, вуч кӀантӀани хьурай. Лагьана ки, ваз адаз гудай магьр вуч ава? Сагьаба кӀвализ хъфена хтана, лагьана ки, валлагь, я Расулаллагь, са шейни авач заз. Пайгъамбарди лагьана, عليه الصلاة والسلام, вач фена тамаш гьич тахьай са ракьун тупӀал хьайитӀани. Хъфена хтана лагьана ки, валлагь, я Расулаллагь, гьич ракьун тупӀални авач кӀвале, са шейни авач. Амма заз, я Расулаллагь, жуван изар ава лагьана, гьам гудани? Яни юкьвал агъуз кӀевнавай пек я. Гьадан са пай гьадаз хьуй, са пай заз лагьана. Пайгъамбарди лагьана, عليه الصلاة والسلام, ви изардикай вуч ятӀа лагьана? Гьадаз гайитӀа ваз алукӀдай шей амукьдач, ваз туртӀа гьадаз гудай шей амукьдач. ИкӀ лагьайла сагьаба ацукьна. Са кьадар вахт фена, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, са шейни лугьун тавурла, сагьаба къарагъна хъфизвай, эвер хъувуна элкъуьрна къахкана. Лагьана Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, Къуръандай ваз вуч чида? Сагьабади лагьана, я Расулаллагь, фулан, фулан, фулан сураяр чизва. Са риваятда Аль-Бакъара сура ва гьадалай гуьгъуьналлай сураяр чизва. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лагьана, за ваз а дишегьли гузва Къуръан магьр яз, вуна гьадаз чирда. Са риваятда 20 аят чирна лагьана гьадаз. Гьама магьр хьурай за ваз а дишегьли ганва лагьана хъваш лагьана. Стхаяр, и чӀехи гьадисдин сад лагьай менфят: дишегьлидиз ихтияр авазва фена вичиз, яни дин ва хуш къведай инсандиз лугьуз, яни са ишара гузма, яни ваз хуш аватӀа, зун ваз къведа, месела, яни са машатвални авач. И гьадис субут, далил яз. Ва амма а дишегьлидин гаф, за жува жув ваз савкьват яз, яни гьадия, подарок гуда лугьун, ам чи Пайгъамбардиз хас я, عليه الصلاة والسلام, яни умметдиз талукь туш ам. Яни вичи вич гун лагьайла, яни вали галачиз, магьр галачиз садан ихтиярсуз гузва Пайгъамбардиз вичи вич. Амма чи Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, хас я. Яни умметдиз ихтияр авай кӀвалах туш, умметди валидин, яни рушан иесидин ихтиярдалди дуьзгуьн никягь ва магьрдалди къачузвайди я. Ва гьакӀни гьадисда къалурзава ки, яни эвленмиш жез кӀанзавай, мехъерар ийиз кӀанзавай инсандиз, дишегьлидиз, яни кӀвачелай кьилел, кьилелай кӀвачел килигайтӀа, са машатвални авач. Хьун мумкин я, Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, бегенмиш хьанвач, гьадан хатурдай акъваз кичӀе лагьай, лугьуз хьанвач, кьил агъузна регъуь хьана Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, са жавабни гуз хьанач. Ва я ки Аллагьдин патай ишара, аят гуьзетзавай. Ва и Расулуллагьдиз, عليه الصلاة والسلام, вичи вич савкьват яз гудай папар пара авай тир. Аль-Агьзаб сурадин 50 лагьай аятда ачух-ашкара Аллагь Таалади баян ганва гьа месэладай. Ва гьакӀни и чӀехи гьадисдин эсас мекьсед, яни магьр гун дишегьлидиз важибвал, фарзвал къалурзава. И магьрдин иеси, а магьр микьдар лугьузвайди руш вич я. Ва буржуни хьайитӀани жеда, месела, алакьзавачиз хьайитӀа, ва я ки гададивай лугьуз жеда, пара лугьумир, месела, адан са пай хьуй ва я ки икьван хьуй, жеда, машатвал авач. Амма эсас руш рази жедай микьдардал гьам ви хиве амукьзавайди гана кӀанзава. Ва гьа никягьзавай вахтунда ва я ки гележек дишегьлиди гъил къачуназ хьуй, яни за ваз гьалалвал гузва, магьр заз кӀандач лагьайтӀа, са машатвални авач. Ва гьакӀни, стхаяр, магьр къимет авай шей хьана кӀанзава. Пул, къизил ва гьакӀа. Алимри лугьузвайди я, эгер гудай са шейни авачиз хьайитӀа, гьа чӀавуз жеда Къуръандин сура чируртӀа магьрдин чкадал. ТахьайтӀа пара пай алимри лагьанвайди я, Къуръан гьадаз чирна, адакай магьр жедач, эгер ваз гудай къимет авай са шей аваз хьайитӀа. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, чи девирдиз регьят я. Яни къимет авай гъвечӀи шей хьайитӀани, 1 манат, 5 манат, 10 рубль, гьадакайни жезвайди я. Са шал, са къизилдин тупӀал ва гьакӀа. Ва четинарни жедач бязи уьлквейра хьиз, магьр, яни чӀехи-чӀехи къиметар рахаз, буржара ва кӀеве туна жедач, регьятарна кӀанзава, никягь берекатлу жедайвал. Ва гьакӀни гьадисдиз фикир гана, стхаяр. Са шейни авачир, мал-девлет авачир кесиб инсандиз Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, гьа юлдаш ганва адаз. Ва гьа дишегьлини гьадаз фенва. Аквазван абур гьикьван сабурлубур ятӀа. Аллагь Таалади берекат гудайди я. Аллагь Таалади Нур сурадин 32 лагьай аятда лагьайвал: إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. Эгер абур кесиб яз хьайитӀа, Аллагь Таалади вичин паюникай гана абур девлетлу ийида лагьанва. Яни кьве мусурман эвленмиш хьайила, Аллагь Таалади берекат гузвайди я. Аял хьаназ хьуй, гьадан рузи гьадахъ галаз къвезвайди я. Мехъерар тавунвай холостойризни килиг, эвленмиш хьана аялар авайдан рузи къат-къат гьадай артух я. Берекат авайди я. Мехъерар авун берекат я лагьай чӀал я. Вуч лагьанай Аллагь Таалади, эгер чун кесиб яз хьайитӀа, Аллагь Таалади вичин паюникай гана, девлетлу ийида лагьанва. Гьа и аятдин гъавурда кьуна Абдуллагь ибн Масуда тафсирда лугьузва: التمسوا الغنى في النكاح. Ваз девлетлу жез кӀанзаватӀа, никягь ая лагьай. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади лагьанва хьи, куьн кесиб яз хьайитӀа, Аллагь Таалади вичин паюникай гана, девлетлу ийида. Има Аллагь Таалади вичи вичел къачунвайди я, рузи гуда лагьана, берекат гуда лагьана. Ва гьакӀни аялар гьикьван пара хьайитӀа, гьакьван рузи пара жезвайди я. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади гьар аял халкьвал вичин рузини галаз халкьнавайди я. Адакай фикирмир, кпӀар вахт-вахтунда ая, къазанмиша, михьи, гьалал кеспи яхъ, Аллагь Таалади берекат гузвайди я, рузи гузвайди Аллагь я سبحانه وتعالى. 983 лагьай гьадис. Абдуллагь бин Зубайр лугьузва, Аллагь рази хьурай гьадалай, адан бубадилай. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанва: أعلنوا النكاح, никягь элан ая, хабар ая, чукӀур ая лугьузва, чуьнуьхармир, чинеба ийимир. Алимри лугьузвайди инсанриз, халкьариз лугьун, хабар гун, чукӀурун фарз я. Имам Тирмизидин гьадисдиз тамаш, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьуз хьи: فصل ما بين الحلال والحرام الدف والصوت في النكاح. Гьалал ва гьарам кьатӀзавайди тафт гатун ва ван акъудун я никягьдал. Яни папари тафт гатаз, шиирар лугьуз, иер-иер гьикмет авай гафар, шиирар, бейтер лугьуз, шадвал авун я, ванар акъудун я, чпин арада ма, гьелбетда, итимриз ван къвен тийидайвал. Тафт лагьайла, и гъуьре вегьидай сеф хьтинди я, са патай хам авайди, муькуь патай ваъ. Гьам папариз гатаз ихтияр авайди, итимрин кӀвалах туш ам. Итимри эвер гайила секинвиле тӀуьна, са хийир-дуьа авуна къарагъна хъфидай шей я. Гила къвезвай гьадисдиз хъсан фикир це, стхаяр. 984 лагьай, вад лагьай гьадисар я. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьузва: لا نكاح إلا بولي. Вали галачиз никягь авай туш. Лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, адан бубадилайни: гьи дишегьли ганаз хьуй, яни гъуьлуьз ганаз хьуй, валидин ихтияр авачиз, абурун никягь батӀил я. Эгер гьи валидин ихтиярсуз никягь чпи чпиз авуна гьана ва яшамиш хьаназ хьуй, ахпа и кар винел акъатна кьулухъ хъгъаназ хьуй, ганвай магьр дишегьлидиз жезва, вучиз лагьайтӀа ада вагатна лугьуз. Ва ахпа тамашна килиг гайитӀа, вали авачиз хьайитӀа, месела, дишегьли мусурман я ва адан буба ва бубадин патай мукьвабур вири гъейри мусурманар я, гьа чӀавуз вали авач лагьай чӀал, гьа чӀавуз лугьузва хьи, пачагь я лугьузва, мусурманрин чӀехиди я адан вали. Яни рушан иеси, руш гудай кас. Пачагь лагьайла къази, шариатдин судья ва яки имам, ам авачиз хьайитӀа, яни мусурманрин меркез имам, гьамни авачиз хьайитӀа, хуьруьн имам, чирвал авай, диндиз эвер гузвай, машгьур тир диндар, иман агьли. Гьада валивална гузвайди. И гьадисар имам Бухари, Даракъутни, Али ибн Мадини ва масабри сагьигь лагьанва. Имам Малик ва Шафии ва Агьмад, Аллагьди рагьметрай абуриз, ибуру вирида лугьузвайди я, вали галачиз, яни рушан буба, ам сад лагьайди, эгер гьам авачиз хьайитӀа, чӀехи буба, гьамни авачиз хьайитӀа, стха жеда, гада жеда, гьабур авачиз хьайитӀа, имидал хквезва, гьабур авачиз хьайитӀа, гьабур гадаяр ва гьакӀа, إن شاء الله, абурукай архайин рахада. Ибурукай садни авачиз хьайитӀа, гьа чӀавуз гьукуматдин чӀехи пачагьдал хквезва, яни диндин, шариатдин судья, къазидал хквезва, имамдал хквезва ва гьакӀа. Яни дишегьлидин чӀехиди вали галачиз никягь батӀил я лугьузва, никягь чӀур я лугьузва имам Шафииди ва Малик ва Агьмад رحمهم الله. Гьатта руша чин тийиз алдатмишарна никягь хьанвайди лагьана, валидин ихтиярсуз тухвана яшамиш хьайитӀа, ахпа и кар винел акъатна къагъаназ хьуй, магьр гьа дишегьли жезвайди. Вучиз лагьайтӀа адаз мукьва хьанва лугьуз, руш хъфена лугьуз, хутахна лугьуз, ада гъиляй къакъудиз ихтияр авайди туш ваз, гьалал туш ваз. Вучиз лагьайтӀа вун адаз мукьвал хьанвайвиляй. 986 лагьай гьадис. Лугьузва Абу Гьурайради, Аллагь адалай рази хьурай, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьанва: لا تنكح الأيم حتى تستأمر. Са сефер гъуьлуьк хьанвай дишегьлидиз никягь ийидай шей туш вичи эмир гун тавунваз, яни вичи ая лугьун тавунваз. ولا تنكح البكر حتى تستأذن. Ва гъуьлуьк тахьанвай жаван руш никягьдиз гудай шей туш вичин ихтиярсуз, вичин изин авачиз. Адан хабар кьуна: يا رسول الله، وكيف إذنها؟ Я Расулаллагь, адан ихтияр гьикӀ гузвайди? Пайгъамбарди лагьана, عليه الصلاة والسلام: أن تسكت, яни кис хьун, гьам рази я лагьай чӀал я. Ва яки вичи лугьун мумкин я: эхь, зун рази я гьадаз физ. Ва яки регъуь хьана, кис хьун мумкин я. Гьамани рази лагьай ишара я. Бухари ва Муслим риваятнава. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: الثيب أحق بنفسها من وليها. Са сефер гъуьлуьк хьанвай дишегьлидин гьахъар вичин валидилай пара авайдаз. Яни вичиз кӀан тийидай инсандиз мажбурна гуз хьайитӀа, дишегьлидиз ихтияр авазва ваъ, зун фидач лугьуз. Эгер бубади ва яки бубадин чкадал адан валиди адаз мажбур ийиз хьайитӀа, шариатдин къазидал хкажна и месэла, дишегьлиди вичиз кӀандайвал ийидай гьахъ авайдаз. Ахпа лагьана Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: والبكر تستأمر وإذنها سكوتها. Ва гъуьлуьз фидай руш гудай вахтунда гьадан ихтияр, разивал къачуна кӀанзава, ва адан разивални адан кис хьун я. Яни я рахада ама, я кис жеда. Гьа кис хьун гьамани, гьам рази лагьай ишара я. Имам Муслим риваятнава. Ва Абу Давуд ва масабур риваятнавай риваятда лугьузва: ليس للولي مع الثيب أمر. Валидиз са сефер гъуьлуьк хьанвай дишегьли мажбур яз вичиз кӀандайдаз, муькуьдаз такӀанз-такӀанз гуз ихтияр авай туш. واليتيمة تستأمر. Амма гъуьлуьз тефенвай руш ава, ихтияр, разивал, изин къачузвайди я. Ва алимри лугьузвайди я, гьатта гъуьлуьз фин тавунвай жаван рушни мажбур гьадаз кӀан тийиз, кӀан тийиз гуз ихтияр авай туш. إن شاء الله, гьадис къведа. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, дишегьлидивай маса дишегьли гуз жедач, ва я ки дишегьлидивай вичивай вич гуз жедач. Яни дишегьлидин чӀехиди дишегьли жезвай туш, диде жедай туш. Ва буба я чӀехиди. Гьам авачиз хьайитӀа чӀехи буба, ва я ки стха, ва я ки вичин гада, эгер яшлу дишегьли ятӀа, ва я ки ими, ва я ки гадаяр, ва إن شاء الله бакӀар хайи рахада. Абур садни авачиз хьайитӀа, шариатдин къази, имам ва гьакӀа. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда шигъар лугьудай никягь гьарамвал къалурзава. Шигъар вуч я лагьайтӀа, ида муькуьдаз руш гузва, а шартӀунал ада ибуруз руш гудайвал ва абурун арада магьр авачиз. Има Бухари ва Муслиман гьадисда Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام къадагъа авунва, гьарамарнава. Ва имам Шафииди лугьузва хьи, гьахьтин никягьни батӀил я, чӀур жезвайди, яни цӀийи кьилелай хъувуна кӀанзава, ахьтин шартӀар авуна жезвач. 990 лагьай гьадис. Пайгъамбардин патав عليه الصلاة والسلام са руш атана икӀ лагьана: يا رسول الله, бубади зун мажбур авуна ганва заз кӀан тийизвай инсандиз. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام къарар кьатӀна, гьа дишегьлидиз ихтияр гана. КӀантӀа вичиз ганвайдан патав гумукьдай, кӀантӀа вичиз гьадакай хкатна хкведай ихтияр гана Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Гьадис Ибн Мажа ва масабуру риваятнава. Ибн аль-Къайим, Гьафиз Ибн Гьажар Аскъалани ва масабуру сагьигь лагьанва. Яни гьадисда къалурзава хьи, дишегьли мажбур авуна кӀан тийидайдаз гуз ихтияр авач. Эгер гьахьтин кӀвалах хьайитӀа, имамди, къазиди гьикӀ акьазва, дишегьлидиз ихтияр гузва хкатна гьадакай хкведай. Ва идалай кьулухъ къвезвай гьадисда, яни акахьна, месела, кьве валиди никягь авуназ хьуй, месела, бубади флан касдиз ганва, чӀехи бубади бубадикай хабар авачиз флан касдиз гана. Ахпа и кар винел акъатайла, а сад лагьай никягь авунвайдаз гьадаз амукьзава. Гьелбетда, ибур ихтияр авачир кӀвалах я, эсас буба я има. Акахьна хьаназ хьуй, гьа сад лагьай никягь авунвай гьадаз жезва. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда къалурзава хьи, лукӀ итимди вичин иесидин ихтиярсуз мехъерар авуртӀа, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанва хьи, ам зинакар я лагьанва. Яни гьадан ихтиярдалди хьана кӀанзава, тахьайтӀа никягь батӀил я лугьузва алимри, والله أعلم. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, ихтияр авай туш дишегьли къачуна ва гьадан эмени къачун, ва я ки гьадан халани къачун, яни кьведни санал никягь ийиз гьарам я. Жеда и сад лагьайди дуьньядилай феназ хьуй ва я ки чара хьана, там адан идда хкатайдалай кьулухъди, яни гуьзетзавай йикъар алатайдалай кьулухъди, ахпа къачуз жеда гьадан эме ва я ки хала. Амма санал ваъ, гьарам я. Гьадис Бухари ва Муслима риваятнава. Ва гьакӀани дишегьли ва гьадан хайи вах къачуз ихтияр авай туш санал. Идакай хкатайдалай кьулухъ ахпа къачуз жеда. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام къадагъа ийизва, ихтияр авач лугьузва, игьрамда авай, яни умра ийизвай ва я ки чӀехи гьаж ийизвай, игьрам пекер алукӀна, эвленмиш жез, никягь ийиз, жува-жуваз ва я ки масадаз ийиз хьайитӀани, яни масад гуз хьайитӀани ва я ки руш це лугьузни ихтияр авач. Никягьдал шартӀар кутӀуниз ихтияр авани дишегьлидиз? 997 лагьай гьадис. Лугьузва Расулуллагьди عليه الصلاة والسلام: إن أحق الشروط أن يوفى به ما استحللتم به الفروج. Бухари ва Муслима риваятнава. Виридалайни гьахъ пара авай, яни виридалайни гзаф фикир гана кьилиз акъудна кӀанзавай шартӀар дишегьли никягьдал гьалалар ийидайла кутӀазвай шартӀар я. Яни гьа чӀавуз кутӀазвай шартӀар гзаф фикир гана ва виридалайни гьахъ пара ава ва итимдин хиве ава кьилиз акъудун. Машгьур тир гьадис авайди, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанвай: المسلمون على شروطهم. Мусурманри шартӀар кьилиз акъудзавайди я. Яни эгер шариатдиз акси тушир, гьарам тушир шартӀар яз хьайитӀа, яни дуьзгуьн шартӀар кутӀунватӀа, шартӀ кьилиз акъудна кӀанзава. Ва виридалайни гзаф фикир гана кӀанзавай, кьилиз акъудна кӀанзавай шартӀарни никягьдал кутӀунвай шартӀар я. Месела, дишегьлиди лагьайтӀа, за кӀелзавай тарсар кьилиз акъудун. Ва я ки шартӀ кутӀуназ хьуй, месела, зун флан хуьре жезва, зун гьа хуьряй акъуддачни. Ва я ки зун диде-бубадин кӀвале амукьда. Ва я ки флан аялар закай къакъуддач лагьана. Ихьтин шартӀар кутӀунна рази хьайитӀа, гьа шартӀар гьа гьакӀа туна кьилиз акъудна кӀанзава. Фарз я итимдин хиве авай. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام сагьабияр гъазаватра аваз, кӀеве аваз, пуд къуз, яни са вахтуналди никягь авун ихтияр гайи тир, яни временный никягь ахпа къадагъа авунай. Имам Муслим риваятнава. Ва Бухари ва Муслиман гьадисда أمير المؤمنين علي بن أبي طالب, Аллагь рази хьуй адалай, лагьана: Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم временный никягь, са вахтуналди ийизвай никягь Хайбар гъазават хьайи йисуз къадагъа авунай, са риваятра Къиямат йикъал къведалди гьарам лагьана къадагъа авунва. И карда зиянар, зарар авайвиляй Аллагь Таалади гьарамарнавайди Къиямат йикъал къведалди я. Амма динсуз Иранда къени гьа амал авазва. Яни са къан никягь, кьве къан никягь, идакай никягь жезвайди яни? Гьа инсанди вичин юлдашдиз хьиз гьадаз килигзавайди яни? Жезвай аялриз вичин аялриз хьиз килигзавайди яни? Яни идакай хизан жедани? Има акьулди кьабул тийидай са шей я. Гьелбетда, ана дин авай тиртӀа, абур диндай фидай тир. Ана авайди шейтӀандин дин я. Амма Аллагьдиз гьамд хьуй, дуьньяда авай кьван мусурманри, أهل السنة والجماعة-ди, са сеферни временный никягьар ийизвай туш. Вучиз лагьайтӀа Аллагьдин ва Расулди عليه الصلاة والسلام ягьудийрин Хайбар гъазават ийизвай йисуз вири асгьабийриз хабар гана лагьай тир Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, Къиямат йикъал къведалди временный никягьар, са вахтуналди ийизвай никягьар гьарамарнава. Яни никягь уьмуьрлух гьадахъ галаз яшамиш жеда лагьана, михьи пак ниятрал ийизвайди я. 1000 лагьай гьадис. Ибн Масудан гьадис я, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лянат авунва гьалаларзавайди ва низ гьалаларнаватӀа. Имам Агьмад, Насаи ва масабуру риваятнава. Гьадисдин мана, яни пуд тӀалакь хьанвай дишегьли и итимдиз гьарам я эхир. Адахъ галаз яшамиш жез къадагъа я исламда. Та а дишегьли масадаз гъуьлуьз хъфена, гьич тахьай са сефер мукьвал хьана гьабурун, ахпа чеб чпиз, и сад лагьай итим галачиз, чара хьайитӀа, ахпа къахчудай ихтияр ава. И гьадисда лянат атанва, яни шариатди къадагъа авунва, гьарамарнава ва никягь батӀиларнава, эгер ихьтин ниятдал хьаназ хьуй. Месела, тухвана, никягь авуна, са сефер алакъаяр хьана ва чара авун ниятдал. Яни идан ният гьадахъ галаз са сефер алакъаяр хьана, сад лагьайдаз гьалал хъхьурай лагьана. Има шариатда атанвай айиб, гьарам, батӀил са амал я. 1002 лагьай гьадис. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва: لا ينكح الزاني المجلود إلا مثله. Катанвай зинакардиз анжах гьам вич хьтинди гудайди я. Яни зинакардиз зинакар я къвезвайди. Зинакар итимдиз пак михьи муъмин дишегьли гудай шей туш. Вучиз лагьайтӀа ам адахъ галаз рази я лагьай чӀал я. Тавба авуна михьи хьайидалай кьулухъ генани жеда. Ва гьакӀни зинакар дишегьли дуьзгуьн мусурманди къачудай шей туш, гьарам я лугьузва алимри. Амма пашман хьана, эгер тавба авуна, ви рикӀиз, ви иштягьди тухвана, ахпа къачуртӀани генани жеда. Тавба тавуна гьам къачузваз хьайитӀа, ихтияр авач, гьарам я лугьузва алимри. Вучиз лагьайтӀа вун адан зинадихъ галаз рази я лагьай чӀал я. Амма гъуьлуьз атайдалай кьулухъни ада гьам кӀвалахар хъувун мумкин я. Аллагьди вичи саламатрай. 1003 лагьай ва эхиримжи гьадис. Са дишегьлидиз пуд тӀалакь ганвай тир. И пуд тӀалакь гайидалай кьулухъди сад лагьай итимдиз ам адахъ галаз яшамиш хъжез гьарам я эхир. Ам масадаз гъуьлуьз фенвай тир. Ва а кьвед лагьай гъуьл идаз мукьвал тахьанваз хквез кӀан хьана сад лагьайдаз. Ва и кардин паталай Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلامдавай хабар кьурла, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьана: لا حتى يذوق الآخر من عسيلتها ما ذاق الأول. Ва лагьана, акӀ ихтияр авай туш. Кьвед лагьайда виртедикай дад аквадалди, гьикӀ сад лагьайда адан виртедикай дад акунватӀа. Яни Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьана хьи, гьич тахьай са мукьва алакъаяр хьаназ кӀанзавайди я, ахпа чеб чпиз, яни и сад лагьайдан са амални галачиз, са ишарани галачиз, чеб чпиз ахпа чара хьайитӀа, ахпа сад лагьайдаз гьалал хъжезва. Гьадис Бухари ва Муслима риваятнава. И тӀалакьдин месэлаяр пара авайди я, деринди я. За кьилди са куьрелди тарс кхьенва, ютубда авазва, яб гуз жеда, إن شاء الله, ва чун архайин мадни рахада, إن شاء الله. Яни Аллагь سبحانه وتعالىди Къуръанда лагьанва хьи, الطلاق مرتان, тӀалакь кьве сефер жезвайди я. Яни дишегьли са ужуз са пек туш кьван вач хъша, вач хъша, вач хъша, исламдилай вилик жагьилиятда. Са сефер рахкурзава, лап къагъана. Кьве сефер гьакӀ случай жезва, пуд лагьай сефер ахьтин кӀвалахар ийидай шей туш. Къуръандин аят я гьа, стха, пуд лагьай сефер тӀалакь хьанваз хьуй, ам ваз гьалал туш. Чара жезвайди я. Са шартӀунал ваз ам гьалал хъжеда, вун галачиз масадаз гъуьлуьз хъфена, гьабур чеб чпиз, гьич тахьай са сефер алакъаяр хьана, чара хьайитӀа, ахпа гьадан идда хкатайла кьулухъ, яни гуьзетзавай йикъар алатайла кьулухъ, ахпа гьа руш ваз хквез рази хьайитӀа, бубадин ихтиярдалди магьр гана цӀийи кьиликай къахчузва. إن شاء الله, никягьдин тарсар давамарда. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.